Jangan lupa subscribe, like, share. Oke. Itu nak tanda betul-betul. Ini kucingnya. Lima, tempat itu. Ada lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sai, wo, tigo, pak, limo, nem, piteu. Ijo amai adek anjak lebeu no, Ratu Punya Bumi, anjak Tanjung Ratu. Amai ino Amai Rajo, adek Turun Ratu. Gelar no Bakarudin pun. Inolah daging anjak lebeu no. Jadi, anjak lebeu no kak radeu, maka ijo kak Madiah, kak ago anjak kelamo no, cubo tepas ko pak kelamo niwel. Sai, wo, tigo, pak, limo, nem, piteu. Ijo amai adek anjak kelamo no, Suttan Rajo Meliun Keragung. Amai ino Amai Migo. Adek Rajo Nimbang. Gelar no Unus pun. Inolah daging anjak kelamo no, anjak Negeri Agung. Nah, ya juga geliat pesi anjak lebeu, anjak kelamo, maka kak pindah jamo tian ruppek bapak mama sekeluarga besar, khusus tian ruppek Bukkuk Jadi sekeluarga besar, Suttan Rajo Bejawai, Suttan Gusti Buai Jadi, Suttan Bandar, ya, sekeluarga besar. Cubo tepas pai amai adek. Sai, wo, tigo, pak, limo, nem, piteu. Ijo amai adek anjak keluarga besar, Bukkuk Jadi sekeluarga besar. Amai ino Amai Rajo. Adek Rajo Midan. Gelar no Andika Pertama pun. Nah, tutup kah? Sai, wo, tigo, pak, limo, nem, piteu. Iki lo nyamo. Au. Nulisan mana sas ko dapat. Au. Ini saja, itu banyak tujuannya. Banyak tujuan ini banyak.